Tout moun, byen bonjou. Ojòdi sanmdi 24 jwen 2023. Nou ka ataké on nouvo lèson, nou ka ataké on nouvo trimès. É sé lèt a Bib-la pou sé Éfézyen-la, oben pou gadé mo-la, ben sé épit-la pou sé Éfézyen-la. É pou sa ki dè lèson 1-la, tit a'y sé Pòl é sé Éfézyen-la. Kon toujou, kon toujou, tini on pasaj pou nou sa gadé an lèspri-la. É pou tout simenn-la, sa i ka twouvé'y adan Éfézyen 1 vèsé 9 é 10 adan vèsyon Louis Segond la, mi sa kè i ka di nou. Ka fè nou konnèt mistè a volonté a'y dapré bon lidé-la kè i té pran an li menm, pou konkrétizé'y lè ou vwè kè sé tan-la ké fèt, pou sanblé tout biten adan Kris, séla ki adan sé syèl-la é séla ki si latè-la. On bon labitid pou nou toujou pran, sé mandé Sentèspri-la asisté nou avan kè nou ouvè pawòl-la, é sé sa kè nou kay fè. Papa, on nouvo trimès ouvè douvan nou, é nou ka di'w déja mèsi. Mèsi pou tou séla kè nou ja vwè. Yo tout ka vini an tan a yo. Yo tout enpòtan, paskè yo tout ka palé dè pawòl a'w, é dè kijan pou nou viv, pou nou sa trapé lavi-la ki pa tini lafen. É sa, asi on latè an boulvès. A pa enki pou sé Éfézyen-la kè ou ka voyé lèt, an pa palé dè sa kè nou ka mèt si difé-la, mé dè sa kè ou ka maké adan lèspri an nou. É tou sa kè ou ka maké, ou ka tanponé'y. Wi, ou ka tanponé lèspri an nou. Pou di mwen, sa vré, sé byen mwen ki ka di sa. É pa alé pran pon dòt mak. Mèsi pou tou sa kè ou ka aprann nou. Mwen priyé'w an non a gason a'w, sé sa menm. Monchè, toujou tini on bik dèyè on tèks. É dè pafwa, sé on bik ki enpòtan. Nou pé pran ka a Abraham Lincoln. Wi, i maké on diskou a Gettysburg ki antré adan listwa. É sa, sé an 1863. Apré térib ravaj-la, dévastasyon-la kè lagè a sésésyon-la fè. Mé wi, i fè apéprè 7000 mò, 7000 sòlda ki mò. Adan diskou-lasa, lè ou vwè kè i ka palé dè sé pè fondatè-la, Lincoln, paskè an té mal pwononsé'y, i di sa kè i té ka pansé, é i di kè lagè sivil-lasa, ében, dapré konviksyon a'y, sété dènyé tès-la pou sav si nasyon-la ki kréyé la an 1776, i ké rété doubout oben i ké disparèt. Pòl, i té tini on bik fon menm ki té ka jistifyé lèt a'y lasa. Sé Éfézyen-la, yo té adan chimen a pèd fòs, paskè Pòl té lajòl. Ou pé li sa adan Éfézyen 3 vèsé 13, mé osi Éfézyen 6 vèsé 20. Wi, mé a pa sa sèlman, yo té ka pèd fòs paskè té tini pousuivasyon é tantasyon toulongalé. Mé Pòl ka fè yo sonjé sa ki pasé, lè ou vwè kè yo konvèti yo, ka aksèpté Kris pou Sovè a yo, é ka fè pati dè légliz-la, yo divini kò a Kris. Éfézyen 1 vèsé 19 é 23, Éfézyen 4 vèsé 1 jis vèsé 16. Wi, yo vin sé matyè-la pou konstwi tanp-la. Éfézyen 2 vèsé 19 a 22. Ka aksèpté Kris pou Sovè an nou, nou ka divini madanm a Kris. Wi, nou ka twouvé nou mayé épi Kris. Éfézyen 5 vèsé 21 jiska vèsé 33. É on larmé ki byen armé. Éfézyen 6 vèsé 10 jis vèsé 20. Tou sé moun-lasa ki aksèpté Kris pou Sovè a yo, yo ka jwé on wòl ésansyèl pou kè gran plan a Bondyé-la i fèt, dè sanblé tout biten an Kris, Éfézyen 1 vèsé 9 a 10. Pòl ka maké pou woté adan somèy a yo sé moun Éfèz-la, wi, sé moun Éfèz-la ki ka kwè la, pou idantité total a yo, ki vé di sa kè yo sé pou bon, é sé grad èspésyal-la kè yo tini, paskè yo sé dé disip a Kris. É wi, prèmyé lèson a trimès-lasa, i ka ban nou kad a étid-la, adan tout épit a sé Éfézyen-la, tout lèt pou sé Éfézyen-la. É i ka fokalizé si plizyè tèm ki majè. An prèmyé, nou ka aprann poukisa Pòl ka maké épit-lasa pou sé Éfézyen-la. É nou sòti vwè'y. Rédé sé Éfézyen-la a sonjé idantité a yo é wòl a yo adan wayòm a Bondyé, é sa kè i prévwa pou. Dézyèmman, nou ké aprann a konnèt pli byen sé Éfézyen-la. San vrèman alé a Éfèz, nou ké vizité'y, nou ké maché adan sé lari a'y la, nou ké kouté sé moun a lavil-la ka palé, é nou ké tann jan kè yo pòté si maji-la é latè èspirityèl-la. Nou ké vwè sé anbarkasyon-la ki pa san é ki pozé lank a yo adan pò-la. É nou ké vizité manman, manman tanp a Artémis la. É nou ké vwè tout jan dè moun, moun a tout klas, tout laj. Wi, dé moun ki ka kouri pou kontré gawoulé-la adan anfitéyat-la. Twazyèmman, nou ké étidyé an gran fransé strikti litérè-la a épit-la, a lèt-la, wi. É pou sa, fò nou travay adan lèspri an nou, adan on gadé panoramik, adan on alé vini a sé lidé a sé apòt-la, é dè sa ki ka entérésé yo avan tout. Wi, yo tini on préokipasyon ki majè, on biten ki ka titiyé lèspri a yo. Katriyèmman, nou ké dékouvè tèm-la ki toujou la, ki maré adan Pòl, adan épit-lasa ki tini twa pwen, twa pwen ésansyèl. Prèmyé-la sé Jézi Kris, dézyèm-la sé lanmou a-y pou légliz a-y, é travay-la kè i ka fè èvè légliz-la pou sali a limanité. Adan étid a simenn-lasa, annou sonjé sa. Annou sonjé tit jénéral a sé lèson-la. Kon yo ka di adan entwodiksyon-la, sé Éfézyen, ki mannyè pou nou suiv Jézi adan lé bout rèd. Sé vré ou sa? Épit a Pòl pou sé Éfézyen-la, sé méyè-la. É sé téyoloji-la ki pli sistématik dè légliz-la. Malgré sa, wi, malgré sa, kalité-lasa pa vlé di kè Éfézyen sé on téyoloji frèt ki konstwi, ki ka rété, ki adan téyori, ki apa é ki pa konkrè. Okontrè, Pòl ka palé dè on légliz adan on rélasyon réyèl, on rélasyon ki vivan, on légliz ki enmé Kréyatè a-y é Sovè a-y, Sényè Jézi Kris la. É krétyen-la kè ou ka vwè adan sa, sé on krétyen ki ka viv si on vré latè é ki ka fè sa kè gran misyon a légliz-la ka mandé-y fè. É sé tèm a lèson a simenn-lasa, yo ka fè sòti twa tèm ki prensipal. An prèmyé, sé aprann a konnèt otè a sé lèt a Bib-la pou sé Éfézyen-la. An dé, sé aprann a konnèt pèp Éfézyen-la, sila ki kay risivwè épit-la. É an twa, sé aprann a konnèt ka ki ka sòti douvan adan mésaj a Pòl pou légliz a Éfèz. On bèl pwogram, wi, on bèl pwogram menm. É sé si sa kè nou ka bout pou lèson a jòdi-la, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, kon toujou, nou ka rimaké kè ou tini on bèl pwogram pou nou. On pwogram pou nou pa dòmi. Wi, on pwogram pou nou lévé. Lévé dè sonmèy an nou. Ouvè zyé an nou si sa ki ka pasé é sa ki pou pasé. Pòl té lajòl, mé i pa jen démòd dè konviksyon a-y, é i té ka wouavèti lézòt. I ka di yo pa fébli, pa moli, kenbé rèd. Jézi Kris ka travay pou nou. Kèlkanswa la nou yé, kèlkanswa kondisyon an nou, si nou aksèpté-y, i pé ké lagé nou. Jézi Kris tini lanmou pou légliz a-y. I ka travay pou légliz a-y. I ka travay èvè légliz a-y pou sa sové tout moun. Kèsyon-la té pozé pou sé Éfézyen-la, ki mannyè pou nou suiv Jézi adan lé bout rèd, é pou nou osi, ki mannyè nou, nou ka suiv Jézi adan sé bout rèd-la? Èskè nou ka rété rèd mawto adan sa kè nou ka kwè, menm si lènmi-la ka frapé nou, ka ban nou bon kout mawto? Èskè to a lanmou an nou ka rèsté o pli ho? Èskè nou totalman pou Jézi Kris? Èskè an gran fransé nou ka toléré nenpòt ki biten? Èskè to, wi to, kon mwen menm osi, nou ké aksèpté dè pran nenpòt ki tòbòk? Kon lo moun ka di, pa fè kon yo, pa di kon yo, an pa kay tòk pon lang. É menm si kè kabrit an mwen, kabrit a vou ka manjé tòl, pa lagé Jézi. Menm si ou èvè on vyé janm ou ka tonm blokoto, mé kè mwen gadé, kè nou gadé, kè vou gadé lèspri an nou an Jézi Kris vayan, fò. Bondyé ka ba-w fòs pou chak jou, pou chak jou, lo a penn a-y. Sonjé ti kout chanté-lasa. I kout, men i long dè sans. Mèsi anpil, Papa, paskè sé ou sèlman ki ka ba lavi an nou on sans. É menm si kè ou pé pa anpéché nou dè alé adan sans ki entèdi, a pa pou sa kè ou pa ka di nou pa alé. Ou ké toujou, toujou avèti nou é ou ka kontinyé avèti nou. Si nou mérité risivwè on lèt, kon sé Éfézyen-la, nou ké risivwè-y, paskè Bondyé enmé nou. É tout lèt a Lèspri a-y pa bizwen tenm. Annou kliké si chak klòch ki ka di nou kè nou risivwè on lèt, on lèt ki sé on mésaj ki enpòtan. Kè nou pa kasé abònman-lasa kè nou tini pou lavi-la an Jézi Kris. Mèsi anpil, Papa, pou tou sa kè ou aprann nou jòdla é pou sé jou-la ki ké rivé la. Mwen priyé an non a Gason a-w, sé sa menm.